ግብረ ሕማማት ዘሰኑይ። በሰኑይ በ1 ሰዓት ዘኢሳይያስ ነቢይ፤ በረከቱ ትኩን ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። አኀሊ ማኅሌተ ለፍቁርየ ዘአፍቀርኩ። ዐጸደ ወይን ኮነ ለፍቁር በብሔር ጥሉል ውስተ ማእዘንቱ። ጸቈንኩ ሎቱ ጸቈነ ወአግዘዝኩ ወተከልኩ ውስቴቱ ወይነ ኅሩየ ዘሴሬቅ ወሐነጽኩ ማኅፈደ ማእከሎ ወአክረይኩ ሎቱ ምክያደ ወእምዝ ጸናሕክዎ ይፍረይ አስካለ ወፈረየ አሥዋከ። ወይእዜኒ ኦ ሰብአ ይሁዳ ወእለ ትነብሩ ኢየሩሳሌም ፍትሑ ማእከሌየ ወማእከለ ዐጸደ ወይንየ። ምንተ እንከ ዓዲ እገብር ለወይንየ ዘኢገበርኩ ሎቱ፧ ናሁ ጸናሕክዎ ይፍረይ አስካለ ወፈረየ አሥዋከ። ወይእዜኒ እነግረክሙ ዘእሬስዮ ለወይንየ፤ እነሥት ጸቈኖ ወአአትት ጥቅሞ ወይከውን ምክያደ ወአኀድጎ ወኢይገምዶ ወኢይከርዮ ወይበቍል ውስቴቱ ሣዕር ወሦክ ወይማስን እንከ። ወእኤዝዝ እንከ ደመና ከመ ኢያዝንም ዝናመ ላዕሌሁ። ወዐጸደ ወይኑሰ ለእግዚአብሔር ጸባኦት ቤተ እስራኤል ውእቱ ወሰብአ ይሁዳ ውእቱ ተክል ሐዲስ ዘአፍቀሩ። ወኀደግዎሙ ከመ ይግበሩ ጽድቀ ወኀደግዎሙ ከመ ይግበሩ ጽድቀ ወገብሩ ዐመፃ ወአኮ ርትዐ ዘእንበለ ገዐር። አሌ ሎሙ ለእለ ያስተእኅዙ ቤተ ምስለ ቤት ወእለ ያስተቃርቡ ገራህተ ምስለ ገራህት ከመ ይቅስጡ ዘኮነ እምገራህተ ቢጾሙ ወይፈቅዱ ያግምርዋ ለምድር ባሕቲቶሙ። ወተሰምዐ ዝንቱ ነገር ውስተ እዝነ እግዚአብሔር ጸባኦት። ትርጓሜ ትንቢተ ኢሳይያስ ነቢይ። ይቤ መተርጕም፤ አኀሊ ማኅሌተ ለፍቁርየ ዘንተ ዘይቤ በእንተ አብ አመ ሰብሖ ለወልዱ በከመ ይቤ በወንጌል ኦ አባ ሰብሖ ለወልድከ፤ ይቤ ሰባሕኩከሂ ወዓዲ እሴብሐከ። ወብሂሎቱሰ ፍቁርየ በከመ ይቤ በወንጌል ዝንቱ ወልድየ ዘቦቱ ሠመርኩ። ወብሂሎቱ ስብሐተ ለዐጸደ ወይንየ ይብል እሎንተ ስብሐታተ ክልኤተ መትልዋነ ዘይቤ ወብሂሎቱ ስብሐተ ለዐጸደ ወይንየ ይብል እሎንተ ስብሐታተ ክልኤተ መትልዋነ ዘይቤ ሰባሕኩከሂ ወዓዲ እሴብሐከ። ወሰመዮ ነቢይ ለወልድ ዐጸደ ወይን በዝየ በከመ ሰመየ እግዚእ ርእሶ በውስተ ወንጌል ዐጸደ ወይን በከመ ባህሉ አነ ውእቱ ዐጸደ ወይን ዘጽድቅ። ወብሂሎቱ ካዕበ አነ ውእቱ ዐጸደ ወይን ዘጽድቅ ወአንትሙ አዕጹቂሁ። ወዛቲ ትንቢት ቀደመት በአፈ ነቢይ በእንተ ዘይቤ እግዚእ በእንተ ርእሱ። ወባህሉሂ ኮነ ለፍቁርየ ዐጸደ ወይን ውስተ ማእዘንቱ ይብል ዐጸደ ወይን እስራኤልሃ። ወማእዘንትኒ ዘይብል እስመ ደቂቀ እስራኤል ኢነበሩ ውስተ ኵላ ምድር ዳእሙ ውስተ ሳቅዕ ዘውእቱ ማእዘንት እምውስተ ምድር። ወሰመዮ ነቢይ ምድረ ርስት እንተ አውረሶሙ እግዚአብሔር ኪያሃ ወብሂሎቱ ሎሙ ይእቲ ዛ ምድር እንተ ታውኅዝ ሐሊበ ወመዓረ። ዘይቤ ወገበርኩ ሎቱ ጸቈነ ይብል ጸቈነ ወእደ ሕገ ኦሪት ዘሐጸሮሙ ቦቱ ወረሰየ ላዕሌሆሙ ከመ አረፍት ዘላዕለ ሀገር ከመ እመቦ ዘወፅአ እምኔሁ ይሤሮ። ወውእቱኬ ከመ ሀገር ወላዕሌሃ ጥቅም ወዐውዳ ጸላእት። እመቦ እንከ ዘወፅአ እምሀገር ወተዐደወ ጥቅመ ይሤሮ እምጸላእቱ። ከማሁኬ ኵሉ ዘዐለዋ ለሕገ እግዚአብሔር ወወፅአ እምውሳንያቱ እስመ ሰያጥንት ጸላእቱ ይሤርውዎ በምግባራቲሆሙ እኪት። ይቤ ወአንሣእክዎ ዲበ ሕለት። ይብል ከመ ውእቱ አልዐሎሙ ዲበ ጸላእቶሙ ወአንገሦሙ ዲቤሆሙ ወሰመዮሙ ሕለተ በእንተ ጽበሶሙ በኀበ ሕዝበ እግዚአብሔር እስመ አሕዛብ ኮኑ ይጸብኡ ወአልቦሙ ረድኤተ እግዚአብሔር ምስሌሆሙ። ወደቂቀ እስራኤልሰ እንዘ ኅዩላን ቀዲሙ እምኀበ እግዚአብሔር ወበእንተ ውእቱኬ ሰመዮሙ እግዚአብሔር ለጸላእቶሙ በአፈ ነቢይ ሕለተ እስመ ጽቡስ ውእቱ። ይቤ ወሐነጽኩ ማኅፈደ ማእከሎ። ይብል በእንተ ውእቱ ማኅፈድ መንግሥተ ዘወሀቦሙ እስመ መንግሥቶሙ ኮነ ላዕለ ኩሎሙ ነገሥት ወኢይክል መኑሂ እምነገሥታተ ምድር ይትቃወሞሙ ዘእንበለ መባሕተ እግዚአብሔር ሎሙ ቦቱ። ይቤ ወገበርኩ ውስቴቱ ምክያደ። ይብል በእንተ ምክያድ ውእደ ዝብሐት እንተ ኮኑ ይገብርዋ ለአስተስርዮ በእንቲአሆሙ እስመ ብእሲ ኮነ ለእመ ገብረ ኃጢአተ ወኢየአምን ኪያሃ ለመኑሂ እምሰብእ ያበውእ እንከ ውእቱ ዘኮነ እምነ እንስሳ ወይትአመን ኃጢአቶ ወይዘብሖ ካህን ለውእቱ እንስሳ ፍዳየ በእንተ ኃጢአቱ። ወዘንተ ኢገብረ እግዚአብሔር ስቡሕ ዘእንበለ ምሕረት ሎሙ እምኔሁ። ይቤ ወጸናሕክዎ ከመ ይፍረይ ወይነ ወአውፅአ ሦከ። ብሂሎቱ ወጸናሕክዎ ይብል ዘውእቱ እስመ እግዚአብሔር ኮነ ያነውኅ መንፈሶ በእንቲአሆሙ ወይጸንሖሙ ወይትዔገሥ በእንቲአሆሙ በእንተ ዘገብረ ምስሌሆሙ ተአምራተ ወመድምማተ ለአልባብ። ወአድኀኖሙ እግዚአብሔር እምጸሮሙ ግብፃውያን ወአስጠሞሙ ውስተ ባሕር። ወሖሩ እሙንቱሰ ማእከለ ማያት ዲበ ምድር ይብስት። ወአብልዖሙ መና በገዳም 40 ዓመተ ዘአውረደ እምሰማይ ወይጼልሎሙ በደመና ወያበርህ ሎሙ በዐምደ እሳት። ወምስለ ዝንቱ ኩሉ ኮኑ ይትሄየዩ እምኔሁ ወይትመየጡ በአልባቢሆሙ እምፈቃዱ። ይቤ ተሰፈውኩ ከመ ያውፅእ ወይነ ወአውፅአ ሦከ። ይብል እንበይነ ወይን ለኀበ ምግባራተ ሠናያት ወሦከሰ ለኀበ ምግባራተ መንሱት። ይቤ ኦ ሰብአ ይሁዳ ወእለ ትነብሩ ኢየሩሳሌም ይእዜኒ ፍትሑ ማእከሌየ ወማእከለ ዐጸደ ወይንየ። ይብል እንበይነ ሰብአ ይሁዳ ነቢያተ እለ ፈነዎሙ እግዚአብሔር ሎሙ ከመ ያለብውዎሙ ተዐቅቦተ ከመ ይትመየጡ እምግዕዞሙ እኩይ ወኢተመይጡ። ወበእንተ ውእቱ ይከውኑ በዕለተ ደይን ይትፋትሕዎሙ በስምዕ ላዕሌሆሙ በከመ አይድዕዎሙ በእንተ እግዚአብሔር ወአንቅህዎሙ ወአግኀሥዎሙ ወኢተመይጡ እምግባራቲሆሙ። ይቤ ምንተ እገብር። ኀለየ በዘይገብር ቦቱ ዳግመ። ወይቤ ነቢይ ዘንተ ቃለ በእንተ እግዚአብሔር ከመ ብእሲ ዘየሐትት ኅሊናሁ ወያስተነትን በእንተ ዘይገብር። እስመ እግዚአብሔር ልዑል ኮነ ይፈቅዶሙ ይግበሩ ፈቃዶ ወኢይፃኡ እምሃይማኖት ቦቱ ወኢፈቀዱ ውእተ። ወበእንተዝ ዘለፎሙ ወንጌል በብሂሎቱ ሚመጠነ ፈቀድኩ ከመ አስተጋብእክሙ ወኢፈቀድክሙ አንትሙ። ወደገመ ቃለ ውስተዝ ከመ ዘይኔስሕ በእንቲአሆሙ እስመ ኢኮነ ውእቱ ዘይፈቅድ ከመ ይኩኑ እምሰብአ ጽልመት አላ እምሰብአ ብርሃን። ይቤ ተሰፈውኩ ከመ ያውፅእ ወይነ ወአውፅአ ሦከ። ይብል ለለ ኩሉ አናኅኩ መንፈስየ ላዕሌሆሙ ወተዐገሥክዎሙ ከመ ይነስሑ ወይትመየጡ እምእከይ ኀበ ኂሩት ወኢተመይጡ። ይቤ አንሰ እነግረክሙ ምንተ እገብር ዘንተ ዐጸደ ወይንየ። ይብል ለእመሰ አዝለፉ ላዕለ ግዕዞሙ ሙሱን ወኢይገብኡ እምዝ እሙንቱ ላዕሌሁ። ይቤ አአትት ጸቈኖ። ይብል ከመ ውእቱ ያአትት እምኔሆሙ መንግሥተ ወይሁቦሙ ለመሃይምናን። ይቤ ወእሬስዮሙ ለተበርብሮ። ይብል ከመ አሕዛብ እለ ምእመናን ቦቱ ይነሥኡ መንግሥተ ዘውስተ እደዊሆሙ እምሕግ ዘተወፈይዎ እምእግዚአብሔር ልዑል። ይቤ ወእነሥት ጥቅሞ። ይብል ከመ እግዚአብሔር ልዑል ያበጥላ ለሕጎሙ በካልእ ሕግ ወያወፍያ ለካልኣን አሕዛብ እለ የአምኑ በስሙ እንተ ይእቲ ሕግ ፍጽምት። ይቤ ወይከውን ምክያደ። ይብል ከመ ኵሉ ዘይተርፍ እምደቂቀ እስራኤል ወኢየአምን በክርስቶስ ይከውን እንከ ውእቱ ምኑነ ወጽሉአ እምኵሉ አሕዛብ። ይቤ ወኢይከውን ለዐጸደ ወይንየ ሕንጻ። ይብል እስመ እምድኅረ ፍጹም ሕግ ኢይከውና ለሕገ ብሊት ሐድሶ ካልእ ሕግ። አኮ በከመ ተምዐ ላዕሌሆሙ ወፄወውዎሙ ከለዳውያን ካዕበ ገብአ ወመሐሮሙ ወአግብኦሙ ኀበ ርስቶሙ ወተሐደሱ ምዕረ። ወባሕቱ እምድኅረ ምጽአተ ክርስቶስ ዘውእቱ ተፍጻሜት ኢተርፈ ለሕገ ኦሪት ካልእ ሐድሶት። ይቤ ወይበቍል ሦክ ውስቴቱ ከመ ሣዕር። ዘውእቱ እመቦ ዘይተርፍ እምኔሆሙ ዘኢየአምን በክርስቶስ እስመ ሰይጣን ይዘርእ ውስቴቱ ሕሊና እኪተ ወምንንተ ወመዋቲተ ወባቲ ያስሕቶሙ አልባቢሆሙ ወኢየኀድጎሙ ይእመኑ ከመ ይድኀኑ። ወይኤዝዝ ደመና ከመ ኢያውርድ ላዕሌሆሙ ዝናመ። ይብል እምድኅረ ምጽአተ ክርስቶስ ኢተርፈ ሎሙ ኢቍርባን ወኢትምህርት ወኢትንቢት። ይቤ አሌ ሎሙ ለእለ ያስተእኅዙ ቤተ ምስለ ቤት ወገራህተ ምስለ ገራህት ከመ ይንሥኡ ደወለ ቢጾሙ። ቦኑ ትነብሩ ውስተ ምድር ባሕቲትክሙ። ዝንቱ ይትሜሰል በእንተ አፍቅሮ ዓለም ኮነት ሞት ላዕሌሆሙ ወአስተአደመ ሎሙ ሰይጣን ከመ ኵሉ ዘኮነ ኮኖሙ ሎሙ። ወኮኑ ይትዐመፁ በበይናቲሆሙ ወይትቀሐዉ በእንተ ዘኮነ ወኢኮነ ሎሙ። ይቤ ቦኑ ትነብሩ ውስተ ምድር ባሕቲትክሙ። ይብል ብእሲ ለእመ ኮነ ፈራሄ እግዚአብሔር ወየኀሥሥ ሥምረቶ ወሥርዓቶ እስመ የአክሎ ዘወሀቦ እግዚአብሔር ሎቱ በውስተዝ ዓለም ወያፈቅሮሙ ለአኀዊሁኒ ወይፈቱ ከመ ሎሙ ዘያፈትዎ ለርእሱ ወኢኀረያ እምኔሆሙ ኢለነቢረ ምድር ወለካልኣትኒ። ወበእንተ ዝንቱመ ትርጓሜ ካልእኒ ወውእቱኬ። እስመ አመረ ገራህተ ለኀበ ዓለም ወውስተ ዓለም ቦ ማእምራን ወእለኒ ኢማእምራን። ወማእምራን እንከ ለእመ ኢያርብሕዎሙ ለሰብእ ትሩፋተ በቅንአት እምኔሆሙ ከመ ውእቶሙ ባሕቲቶሙ ትሩፋነ ይከውኑ ወይነሥኡ ርስተ እሙንቱ እልክቱ ለእመ ኢማእምራን ለጥንቃቄ አእምሮታት በዕውቀቶሙ ዘዚአሆሙ ይኩን ሎሙ በቅንአቶሙ ወውእቱ በጽልአተ አእምሮተ ዚአሆሙ። ይቤ ቦኑ ትነብርዋ ለምድር ባሕቲትክሙ። ይብል በእንተ ምድርኒ ለኀበ ነገሥት ወኮኑ ደቂቀ እስራኤል አመ ኮኑ ሕዝበ እግዚአብሔር ወአምኑ በእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ኮኑ ይትሔዘቡ በነፍሳቲሆሙ ከመ ኢይከውን ሎሙ ጸጋ ለአሕዛብ ወኢይወርሱ መንግሥተ እግዚአብሔር ወለእመኒ አምኑ አላ ውእቶሙ ባሕቲቶሙ። ወዘለፎሙ እንከ ነቢይ ወይቤ ቦኑ ትነብርዋ ለምድር ባሕቲትክሙ። ይብል እስመ እምድኅረ ምጽአተ ክርስቶስ ኢኮነ ሕዝብ ዘይኄይስ እምነ ሕዝብ በእንተ ብሂሎቱ ለአርዳኢሁ ሑሩ ወመሀሩ ኵሎ አሕዛበ ወዘአምነ እምኔሆሙ ሎቱ ጸጋ። ይቤ ከመ በጽሐ ዝንቱ ውስተ ምስማዐ እግዚአብሔር ጸባኦት። ይብል እስመ ኵሉ ዘኮነ ክሡተ ወክቡተ በቅድሜሁ ወውእቱ ማእምረ ኵሉ ኀጣውእ ክሡት ወክቡት ወውእቱ ሰማዔ ጽራኅ ለዘይትመሐፀን ኀቤሁ እምኵሉ ልቡ። ሎቱ ስብሐት እስከ ለዓለመ ዓለም አሜን። ጥበበ ሲራክ በረከቱ ትኩን ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ቀዳሚሃ ለኵላ ጥበብ እምኀበ እግዚአብሔር ይእቲ ወምስሌሁ ሀለወት ለዓለም። ኆጻ ባሕር ወነጠብጣበ ዝናም ወመዋዕለ ዓለም መኑ ኆለቆ። ሉዓሌ ሰማይ ወራኅበ ምድር ወዕመቀ ቀላይ ወለጥበብ መኑ ሰፈሮሙ። ቀዳሜ ኵሉ ተፈጥረ ጥበብ ወሕሊናሃ ለጥበብ ዘእምፍጥረተ ዓለም። ሥርዋ ለጥበብ ለመኑ ተከሥተ ወመኑ አእመረ ምክራ። አሐዱ ውእቱ ጠቢብ ወፈድፋደ ግሩም ውእቱ ወይነብር ላዕለ መንበሩ። ወእግዚአብሔር ለሊሁ ፈጠራ ወርእያ ወሰፈራሂ ወሶጣ ላዕለ ኵሉ ግብሩ ምስለ ኵሉ ዘሥጋ በከመ ሀብቱ ወወሀቦሙ ለኵሎሙ እለ ያፈቅርዋ። ፈሪሀ እግዚአብሔር ክብር ውእቱ ወምክሕ ወትፍሥሕት ውእቱ ወአክሊለ ሐሤት። ፈሪሀ እግዚአብሔር ትፍሥሕተ ልብ ውእቱ ወይሁብ ሐሤተ ወያስተፌሥሕ ወያነውኅ መዋዕለ ሕይወት። ለፈራሄ እግዚአብሔር ይሤኒ ደኃሪቱ ወይትባረክ አመ ዕለተ ሞቱ። ቀዳሚሃ ለጥበብ ፈሪሀ እግዚአብሔር ወተፈጥረት ምስለ ምእመናን እምከርሠ እሞሙ። ወምስለ እጓለ እመሕያው ተፈጥረት መሠረተ ዓለም ወተአምነት ምስለ ዘርኦሙ። ጸጊቦታ ለጥበብ ፈሪሀ እግዚአብሔር። ጸጊቦታ ለጥበብ ፈሪሀ እግዚአብሔር ወታረውዮሙ እምነ ቀምሓ። ምሉእ ትፍሥሕት ውስተ አብያቲሃ ወውስተ አዕጻዳቲሃ ምሉእ ፍሬሃ። አክሊላ ለጥበብ ፈሪሀ እግዚአብሔር ወያመጽኣ ለሰላም ወይፌውስ ወያሐዩ። ወርእያ ወፈጠራሂ ወሰፈራ ወአውኀዘ ነቅዐ አእምሮ ወምክር ወጥበብ ወአዕበዮሙ ለእለ ያጸንዕዋ ወአክበሮሙ። ተግሣጽ ዘአቡነ አባ ሲኖዳ በረከተ አምላኩ ትኩን ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ኦ አኀውየ ሶበ ፈቀድነ ናምሥጥ እመዓተ እግዚአብሔር ወንርከብ ምሕረተ እምኀቤሁ ንንበር በምሴት ኵሎ ዕለተ ባሕቲተነ እምድኅረ ተፍጻሜተ ዕለት ወንሕትት ነፍሳተነ ምንተ አቅረብነ ለመልአክ ዘየዐቅበነ ዘያቀርቦ ለእግዚአብሔር። ወሶበ ተፈጸመ ሌሊት ዓዲ ሶበ ይሠርቅ ብርሃን ንሕትት ነፍሳተነ ወናእምር ምንተ አቅረብነ ለመልአክ ዘየዐቅበነ ዘየዐርግ ለእግዚአብሔር። ወኢትትዐቀፉ በዝንቱ ኵሉ አሐዱ አሐዱ እንዘ ሕያውክሙ ለእመ ኮነ ተባዕተ አው አንስተ አው ንኡሰ አው ዐቢየ ሶበ ተጠምቀ ጥምቀተ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ተገብረ ሎቱ መልአክ ዘየዐቅቦ እስከ ዕለተ ሞቱ ወየዐርግ ኵሎ ዕለተ ምግባራቲሁ መዓልተ ወሌሊተ። ወአኮ ዘኢየአምር እግዚአብሔር ምግባራቲነ ሐሰ። አላ ውእቱሰ የአምር ኵሎ ምግባራቲነ እስመ ጽሑፍ በነቢይ ከመዝ አዕይንቲሁ ለእግዚአብሔር ኀበ እለ ይገብሩ እኪተ ወኄራተ። አላ ለመላእክትሰ ሤሞሙ ላእካነ እግዚአብሔር ፈጣሬ ኵሉ ለዝንቱ በእንተ እለ ሀለዎሙ ይረሱ ድኂነ። ዝንቱ ተግሣጽ ዘአቡነ አባ ሲኖዳ ተናገረ ምስሌነ በእንተ መድኃኒተ ነፍሳቲነ። ስብሐት ለሥሉስ ቅዱስ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። ሃይማኖተ አበው። ይቤ ቅዱስ አብ ጎርጎርዮስ ኤጲስቆጶስ ዘኑሲስ እኁሁ ለባስልዮስ ዐቢይ በእንተ ነገረ ጳውሎስ ሐዋርያ ዘይቤ በውስተ መልእክቱ ኀበ ሰብአ ፊልጵስዩስ ኀልዩ ዘንተ በአልባቢክሙ ዘኮነ ቦቱ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘውእቱ አርአያ እግዚአብሔር አኮ ሀይዶ ዘኮነ ዕሩየ ምስለ እግዚአብሔር አላ አትሒቶ ርእሶ ወነሢኦ አርአያ ገብር። ምንት ውእቱ ንዴት ዘይከውን ቅድመ እግዚአብሔር ፈድፋደ እምግብርናት። ወባሕቱ ኢኮነ ሕጸጽ ቅድመ እግዚአብሔር ግሙራ ሶበ ወረደ ውስተ ሱታፌ ዚአነ እንዘ ውእቱ ንጉሠ ነገሥት ወእግዚአ አጋእዝት ወለብሰ አርአያ ገብር። ለዘይኴንና ለምድር ተቃጸብዎ ክቡራነ ዘመድ። ወእግዚአ ኵሉ ፍጥረት ኢረከበ መካነ ይኅድር ውስቴታ አላ ሶበ ተወልደ በሥጋ አስከብዎ ውስተ ጎለ እንስሳ። ወንጹሕ ዘኢይማስን ተወክፈ ወንጹሕ ዘኢይማስን ተወክፈ ህላዌ እጓለ እመሕያው ዘይማስን ወተወክፈ ንዴተ ወኢያትረፈ እምንዴት እስከ በጽሐ ለሞት። ለመኰንን አብጽሕዎ ኀበ ዐውደ ምኵናን ንጉሠ ኵሉ ኃይላተ ሰማያት ገብአ ንጉሠ ኵሉ ኃይላተ ሰማያት ገብአ ውስተ እደ ኃጥኣን ወሕይወት ጥዕመ ሞተ። ወካዕበ ይቤ ቅዱስ ፊልክስ ሰማዕት ሊቀ ጳጳሳት በውስተ ድርሳኑ ዘደረሰ በእንተ ሃይማኖት ወትስብእት ንሕነሰ ናወግዝ እለ ይኄልዩ ሕማመ አው ሞተ ለመለኮት። እመቦ ዘይብል እስመ ክርስቶስ ዘተሰቅለ ብእሲ ውእቱ እንበለ መለኮት ወኢየአምን ከመ ውእቱ አሐዱ አካል እምሠለስቱ አካላት እግዚአብሔር ቃል ሐመ በሥጋ እንዘ ኢየሐምም በመለኮት ወሕማም ዘሥጋ ተኈለቈ ሎቱ በከመ ይቤሉ አበዊነ ንጹሐን። ምንተኑ በል። ወመቅድመ ተአምር በከመ ቀዳሚ። ተአምሪሃ ለእግዝእትነ ቅድስት ድንግል በክልኤ ማርያም ወላዲተ አምላክ ጸሎታ ወበረከታ የሃሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ዘከመ ቀብአት ቅብአ ዘከመ ቀብአት ቅብአ በረከት ወፈወሰት እገሪሆሙ ለእንስሳ። ይቤ እንጦንዮስ ዘደብረ ቍስቋም እነግር እሙነ ከመ እግዝእትነ ማርያም ህየ ሀለወት አኮ ይእቲ ባሕቲታ ዳእሙ ወልዳ አምላክ ምስሌሃ ወመንበሩ ድልው ማእከለ ሕዝብ እስከ ይሬእዩ ዘይደልዎሙ ወእለ ይመጽኡ ኀበ ዝንቱ ቤት ዘቍስቋም። ኅድጉሰ ባሕቲቱ ዘርእያ አላ ትወጽእ ለቀበላነ ይእቲ ድንግል ወላዲተ አምላክ እንዘ ውስተ እደዊሃ ንዋይ ምስለ ቅብእ ዘባረኮ በዓለ ኵሉ በረከታት ዘውእቱ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ እንዘ ትፈቅድ ትቅብአነ በቅብአ በረከት ወትርከበነ ጽዑናነ ዲበ እንስሳ በተመክሖ ወበትዝኅርት ወበዕረፍተ ሥጋ። ወትሬእዮሙ ድንግል ወላዲተ አምላክ ለእሉ እንስሳ ዘከመ ጻመዉ እምእለ ይቀሥፍዎሙ ወትቀብኦሙ እስከ እግሮሙ ለእንስሳ እግዝእትነ ማርያም ርኅርኅተ ልብ በቅብአ በረከት ወትፌኑ በረከተ ዲቤሆሙ ለእንስሳ እለ አልቦሙ ልብ። እፎ መድምም ኦ እግዝእትየ ማርያም ዜና ኂሩትኪ ዘአልቦ ኍልቍ ወኢመስፈርት ዘትገብሪ በላዕለ ኃጥኣን ወዘማውያን ወበላዕለ ጽኑሳን ወሀካያን። ብፁዓን እለ አእመሩ ጣዕመኪ ወእለ ይነብሩ በፍቅርኪ እስመ ኵልነ ሕይወተ ነሐዩ በእንቲአኪ። ብፁዕ ኪያኪ ዘዴገነ በኵሉ ልቡ ወበኵሉ ኃይሉ ወበኵሉ ነፍሱ ከመ ይርከብ ረድኤተኪ በከመ አስተርአየ ተአምርኪ በላዕለ እንስሳ። ጸሎታ ወበረከታ የሃሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ተአምሪሁ ለእግዚእነ ወአምላክነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘከመ አደንገጾሙ ለመወልጣን ሣህሉ ወምሕረቱ የሃሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ወሶበ ቦአ እግዚእ ኢየሱስ ውስተ ቤተ መቅደስ አኀዞሙ ፍርሃት ወረዓድ ለኵሎሙ ሰብአ ኢየሩሳሌም ወተኀብኡ እምእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ውስተ ቤተ መቅደስ እለ ይሠይጡ ወይሣየጡ ወእለ ይነሥኡ ዐሥራተ። ወገብረ ጥብጣቤ ዘሐብል ወቀሠፎሙ ወሰደዶሙ እምቤተ መቅደስ ወገፍትአ ማእዳቲሆሙ ለመወልጣን ወአውፅኦሙ እምቤተ መቅደስ ወይቤሎሙ ቤትየሰ ቤተ ጸሎት ይሰመይ አንትሙሰ ረሰይክምዎ በዓተ ፈያት። ሣህሉ ወምሕረቱ የሃሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሥርዓተ ከመ ቀዳሚ በል። ይ.ዲ. ቅድመ ወንጌል ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ እስራኤል ዘገብረ መንክረ ባሕቲቱ ወይትባረክ ስመ ስብሐቲሁ። ቁሙ ወአጽምዑ በል። ይ.ካ. ወንጌል ቅዱስ ዘዜነወ ማርቆስ ቃለ ወልደ እግዚአብሔር። ይ.ሕ. ስብሐት ለከ ክርስቶስ።